မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ အဝ်ႏခမ်းသားငဝ်း ပေါ့ဒ်ကတ် အခြပ်ရဲဉ်ႏကို ကျိုးချွမ်ႏဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီ ပေါ့ဒ်ကတ် အခြပ်ရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်း ခွန်ကျော်ခမ်းတွမ်ႏ ခွေသွဉ်း မူႏနင်ႏခမ်းလွဉ် အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူဩ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏယိုနဝ်ꩻ ဖူးဝေးမွိုးဖါအမျာႏသီးတာႏ လုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏအထျꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျုံႏ တလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျုံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖုံႏယို အီႏဖန်းဖြယ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အရီးသွတ်ꩻနေ နီသွဉ်းသီး မဲဉ်ႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ ဟန်ႏသနီ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခေႏနေႏတွမ်ႏ အထွာအကိုက်အကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို အထွာအကိုက်အကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး စူထွာရာႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖုံႏယို ဖူးဝေးမွိုးဖါအမျာႏသီးတာႏ ကျိုးပတ် နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏသေသေနဝ်ꩻသွူ။ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ် ဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ အေးသာယာကို ကအဝ်ႏဒါႏ စဲ့ꩻမန်းစက်ခြေ့ꩻရေꩻကက်ꩻ အကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻသွူ။ အေးသာယာကို ကအဝ်ႏဒါႏ စဲ့ꩻမန်းစက်ခြေ့ꩻရေꩻကက်ꩻနဝ်ꩻ အတွင်ꩻယို စက်ခြေ့ꩻကက်ꩻမွေးထတ်းထု တဖူႏလွေꩻသား ကခုမ်ႏခါꩻဒါႏ မတ်ပုံတင်ဖုံႏယိုတဲ့ ထူႏစဲ့ꩻပါ သက် 18 ဗွေႏလဲန်ꩻလဲ့ ပော့ꩻတလိုင်းခါꩻဗာႏဒိုင်း မတ်ပုံတင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏကားလောင်းတဲ့ ဟဲ့ꩻလင် ခွန်ထွမ်ꩻ ကွီအံႏနွောင်ꩻစဲ့ꩻဝွင်ႏရွဉ်နဝ်ꩻသွူ။ ကက်ꩻနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ နမ်းပဲင်ႏကားမတ်းတမွေးတဝ်း ကားလဲင်ဖုံႏတဲ့ အွဉ်ႏကိုက်တဝ်း စက်ခြေ့ꩻလိုꩻပါနဝ်ꩻသွူ။ ယရာဖြာꩻနဝ်ꩻ သက် 18 ဗွေႏလဲန်ꩻလဲ့ တလိုင်းခါꩻဗာႏတဝ်းဒိုင်း သက်ဗွေႏမတ်ပုံတင်တဲ့ ကခံႏဗာႏ စဲ့ꩻမန်းကွီအံႏအာရွဉ်တဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏ ကိတ်ꩻစာယိုတဲင် နမ်းမော့ သက် 40 လွို ကားဝါႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနဝ်ꩻယိုသွူ။ ကားလောင်းတဖူႏလွေꩻသား မဉ်ꩻပါနဝ်ꩻ မဉ်ꩻစရင်ꩻဖုံႏ ပစာခရီဗာႏ စဲ့ꩻမန်းကက်ꩻကို မဉ်ꩻတနာ ဝွေꩻသီးသးရော့ခိင်းနဝ်ꩻ ထွားစဲ့ꩻလာႏထု ဖေႏလွေꩻသွူဒျာႏ မဉ်ꩻတနာဒျာႏ အသးတရော့သော့ခိင်း မုန်တောင်ခိင်းနဝ်ꩻ လွေꩻတဖူႏသား မတ်ပုံတင်ကား ကအဝ်ႏ ကွီထွားလိုꩻ မဉ်ꩻမော့ တလိုင်းဗာႏဒိုင်း မတ်ပုံတင်သားနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻလင်သွူစဲ့ꩻကါ ထွားမိုင်းလိုင်းတဝ်း ရီစဲ့ꩻနေနဝ်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻထု ရွဉ်တမ်းရိုနဝ်ꩻတဲ့ ကွီစဲ့ꩻငါးသွင် ယရာဖြာꩻ ကဖေႏဗာႏ တသီင်သားတဲ့ အဝ်ႏ ပော့ꩻရို ကားဒင်ႏတဖူႏလွေꩻသားနဝ်ꩻ မဉ်ꩻတွိုႏ စဲ့ꩻမန်းစက်ခြေ့ꩻရေꩻကက်ꩻကို ဖေႏဗာႏဒျာႏ ရွဉ်တွမ်ႏ တဖူႏလွေꩻသား နမ်းအချက်အလက်ဖုံႏမ ဖေႏကားကက်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ မဉ်ꩻတမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ စက်ခြေ့ꩻကက်ꩻမွေးစဲ့ꩻတာႏ မဉ်ꩻတရော့ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏနွောင်ꩻဒါႏ ဝွေꩻသီးဆွမ်ထူႏပော့ꩻတာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻကိုမတ်းတမွေးတဝ်း မန်းခမ်းတခမ်းလုမ်း ခင်ႏလမ်းစဲ့ꩻစဲ့ꩻ ကွပ်ꩻပိုးစဲ့ꩻ ဝါႏကားသူင်ꩻမတ်းစနစ်ကိတ်ꩻစာတွမ်ႏ တက်သူင်ꩻနမ်းမန်ဆီ ခြောက်မူႏပျက်စနာႏတဲင် စဲ့ꩻမန်းစက်ခြေ့ꩻရေꩻကက်ꩻကိုဖုံႏနဝ်ꩻ စက်ခြေ့ꩻကက်ꩻမွေးစဲ့ꩻတာႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ အေးသာယာ ထုံးဖို စက်ခြေ့ꩻရေꩻကက်ꩻကိုနဝ်ꩻ စက်ခြေ့ꩻကက်ꩻ တဖူႏလွေꩻသားလုမ်းတမွေးတဝ်း ကားဒင်ႏကွန်သားဖုံႏတဲ့ စဲ့ꩻမန်းစက်ခြေ့ꩻကက်ꩻထု ကွီအံႏတမွေးမွေးစဲ့ꩻ ကားသားရွဉ်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ ကွပ်ꩻစဲ့ꩻမန်းစက်ခြေ့ꩻရေꩻကက်ꩻကို ကွီအံႏတမွေးရွဉ် စက်ခြေ့ꩻကက်ꩻထုံႏတာႏနဝ်ꩻယိုတဲ့ ကားသားယဟန်ႏနဝ်ꩻ ထွေꩻစာꩻကူꩻကားသား အချိန်ႏတပျီးဒုမ်တဲင် ကအွဉ်ႏဆွိုးထိုꩻဗာႏ ထာꩻမာꩻဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေး စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တဲꩻစစဲ့ꩻ ဝွေꩻသီး ကသိမ်းထူႏစ ခမ်းထီအာဏာႏခိင်းကါ တနေင်ႏထုတနေင်ႏ ကွဲးဟးဟိုက်လွဉ် စည်းကမ်းတသား ဥပဒေတသားဖုံႏတဲ့ တချင်ချင်ထေ ကွပ်ꩻဝွေꩻသီးတဲ့ ခမ်းသားဖုံႏ ခံႏလွဉ်ဗာႏ ထာꩻဒုက္ခနဝ်ꩻ မွေးဖြါဖါဖြါသော့ခိင်းနေကါနဝ်ꩻ မဉ်ꩻရိုးနေနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ ခမ်းနယ်ႏထခုမ်ႏပချိုကွင်ႏထျꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ လမ်းတွိုက်ဖုံႏ ဆဲင်ႏခန်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းစဲ့ꩻ လွဉ်ယါကိုက်စးလဲန်တဲ့ ကျိုးခမ်း နယ်ရိုး လမ်းတွိုက်ဖုံႏ ဝွေꩻသီးယါကိုက်စးလဲန်က ကအုံႏအဝ်ႏဒါႏနဝ်ꩻကို ဒေသခမ်းသားဖုံႏ အခေႏနေႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနံꩻမီး ခမ်းသားအမျာႏ ဖေႏကသေထွား ထိုင်ခြိုင်နယ် စံမ်းမွင်။ တောင်ႏကီꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းနယ်ႏထခုမ်ႏပချိုကွင်ႏထျꩻ လမ်းတွိုက်ဖုံႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းစဲ့ꩻ အွဉ်ႏငါလွဉ်ယါကိုက်နဝ်ꩻ စဗော်အတွင်ꩻယိုလုမ်း အရိုး မတ်လာ 20 နီꩻနဝ်ꩻ အွဉ်ႏအဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ အီႏယါကိုက်လိုꩻ အရိုးနေနဝ်ꩻဗာႏ ကအုံႏအဝ်ႏဒါႏနဝ်ꩻကို ဒေသခမ်းသားဖုံႏတဲ့ ဝင်ႏလွဉ်ယါကိုက်လဲန် အုံႏအဝ်ႏခင်ႏလမ်းက တနီꩻတဟါခဲင်ႏ ထွာထိုစွဉ်ႏ လမ်းတအဲန်ႏတဝ်းသားဘဝ ထုမ်ႏခတ်းအုံႏဗာႏဝင်ႏလမ်းသားဘဝသနယ်။ ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏ ကိတ်ꩻစာယိုတဲင် ကခြိုက်ပလောင်ႏဗာႏခင်ႏလမ်း ဒေသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုးနဝ်ꩻယိုသနယ်။ တနီꩻတဟါခဲင်ႏ အဝ်ႏထွာဒျာႏ လမ်းအဝ်ႏပါအဝ်ႏနဝ်ꩻ ထွာထိုစွဉ်ႏ လမ်းပါတအဲန်ႏတဝ်းသားဘဝ ထုမ်ႏခတ်းအုံႏဗာႏဝင်ႏလမ်းသားဘဝ ဝွေꩻသီးတဲ့ ဖေႏနီကကျုံႏငိုင်းဗာႏမွဉ် ထာꩻဒုက္ခနဲနံနဝ်ꩻ အဝ်ႏဆုတောင်ꩻဖေႏဒျာႏ ယိုခါနဝ်ꩻ ခတ်းအုံႏဝင်ႏလမ်းတဲ့ လမ်းခတ်းခါနဝ်ꩻ ကကါဖေႏထျꩻ အချိန်ႏတပျီးတဝ်း အီႏမာꩻဗာႏတမုဲင်ꩻတဲ့ ယူႏသွူသေဒုမ်ႏ ဗွဉ်ႏစွဉ်ႏ ဘဝတဗာႏလုမ်းကိုက်ထိုလို။ ကခြိုက်ပလောင်ႏဗာႏခင်ႏလမ်းသားအနေႏ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏစီႏရင်ႏဖေႏခါꩻခင်ႏလမ်း အေးသာယာကို ကအဝ်ႏဒါႏ မင်းကျန်စစ် အိမ်ရာခင်ႏလမ်း မီးကွင်ꩻကွင်ႏထျꩻတွမ်ႏ ညိုမွိုးဒုံထျꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ကအဝ်ႏမာꩻနေက ကါတန်ကွင်ꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲ့ ဝွေꩻသီး ကစီႏရင်ႏခါꩻဖေႏခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏယိုခါ တထုးတဝ်းဒိုင်း အုံႏသော့တဲ့တလးဒိုင်းနဝ်ꩻမ ကဘင်ဒါႏဆဲင်ႏခန်ꩻသားဖုံႏတွမ်ႏ စီးပွားရေꩻသားဖုံႏအတာႏနဝ်ꩻ ထွာအီႏမွေးစွဉ်ႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ထခုမ်ႏပချိုကွင်ႏထျꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ လမ်းတွိုက်ဖုံႏတဲ့ အုံႏသော့တလးဒုမ် ဝင်ႏယါကိုက်စးလဲန်နဝ်ꩻမ ယဟန်ႏသားနဝ်ꩻ ထုမ်ႏခင်ႏလမ်းတမော့ဒိုင်းသားတဲ့ အဝ်ႏ ကအွဉ်ႏဆွိုးခါꩻဗာႏ ထာꩻမာꩻကိတ်ꩻစာဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းကယါကိုက်ဒါႏ လမ်းတွိုက်ဆဲင်ႏခန်ꩻ ထခုမ်ႏပချိုကွင်ႏထျꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအီႏမာꩻသော့လိုင် ထွာခမ်းလင်ꩻ ထခုမ်ႏပချိုကွင်ႏထု အီႏအွဉ်ႏသော့ပါ ယါသော့ထီကန်း လိုꩻယွဲရေရာႏ ခင်ႏလမ်းဖုံႏရိုးကီးလဲ့ ဗာႏတွိုႏယိုခါ အီႏတဲချိုလွေꩻအပုံႏမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ သေသေခဲခဲ တဒေါ့ꩻထန်ႏဒိုင်းသွူ။ မွေး ခမ်းသားကမော့ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ ဝွေꩻသီးတသေယူႏတဝ်း လငါမာꩻပဲင်ႏခွင် လငါအာဏာႏမဉ်ꩻထု မဲဉ်ႏမာꩻတမုဲင်ꩻမာꩻသော့ ကမ်းဒျာႏဝွေꩻသီးသးကနော ခမ်းသားကဘိုဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အသေဒိုင်းက မဉ်ꩻထု တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻသားဖုံႏတဲ့ တဲန်ဟာမဉ်ꩻလဲန်နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး အီႏပလောင်ႏလိုꩻသွူအတသာ လိုꩻလီဖုံႏနဝ်ꩻ ထင်းထမ်ႏစဲ့ꩻတာႏ ကကေပ်ဒါႏရွဉ်ဖုံႏ ကဟဲ့ꩻဒါႏလိုꩻဖုံႏယို အံႏအာငါႏလပ်ꩻတဲ့ ခံႏဗာႏ ဝွင်ꩻအွဉ်ႏဆွိုးထာꩻမာꩻသနယ်။ ဝဲတဲ့ ပေါ်အဝ်ႏအုပ်ချုပ်ရေꩻသား ကအဝ်ႏသော့ꩻဒါႏ ကန်းတန်ရပ်ကွက်၊ ဖရာꩻဗွာရပ်ကွက်တွမ်ႏ ဟံႏဗွာရပ်ကွက်ဖုံႏနဝ်ꩻ တပါတဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ ထင်းထမ်ႏစဲ့ꩻတာႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻအလီသား ကကေပ်ဒါႏရွဉ်ဖုံႏနဝ်ꩻ တအပ်ချာလိုꩻတဝ်းသားတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻမ သင်္ကြန်ႏတွင်ꩻယို အွဉ်ႏအဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ ကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏရွဉ်ဖုံႏနဝ်ꩻ လွဉ်အပ်ထေ့ꩻဗာႏလိုꩻတဲ့ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏဖေႏခါꩻအမိန့်နဲနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻလောင်း ရပ်ကွက် အုပ်ချုပ်ရေꩻအတန်အကဲဖုံႏယို အံႏအာငါႏလပ်ꩻတဲ့ စဲ့ꩻမန်းအီႏလိုင်းလိုꩻသွူနဲနဝ်ꩻ။ တောင်ႏကီꩻကိုနဝ်ꩻ ရပ်ကွက်အဝ်ႏ 22 ရပ်ကွက် အုပ်ချုပ်ရေꩻအတန်အကဲအဝ်ႏ 22 ဖြာꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ထွာအုပ်ချုပ်ရေꩻအတန်အကဲ တဲꩻအွို NLD အစိုꩻရခင်ႏကာႏ စဲ့ꩻမန်းသိမ်းအာဏာႏ 5 နေင်ႏအတွင်ꩻလဲ့ ယဟန်ႏသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏမာꩻသွုပ်သားတဲ့အဝ်ႏ ယဟန်ႏသားနဝ်ꩻ လိုꩻနမ်း လိုꩻတသာ ထင်ႏမာꩻသော့တဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်း သိမ်းအာႏဏာႏတွင်ꩻ ဟဲထင်းထမ်ႏစဲ့ꩻတာႏ ကေပ်ရွဉ်ဖုံႏ ကေပ်စဲ့ꩻဖုံႏ စဲ့ꩻစရိပ် ကေပ်ရွဉ်ဖုံႏနဝ်ꩻ အိုပ်ချုတ်ရေꩻသား အဝ်ႏမာꩻပါနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ စဲ့ꩻမန်း ဟဲလဲဉ်သွူ လွုတ်တောႏအစည်းအဝေးတဲ့ အီႏဖွဲဘူ အစိုးရတသာ နုဲင်းနဝ်ꩻတွော့ꩻ အီႏလုဲင်ႏလိုꩻပါစွဉ်ႏ အိုပ်ချုတ်ရေꩻအတန်ႏအကဲ သေထွာဗာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရွဉ်ဝေး နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြိုက်ဒါႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ အခရာႏနဝ်ꩻ အွောန်ႏထွူကတခုင်းယို ဆာတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလိုင် ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို အကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏနေ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ အတွင်ꩻယို ထူႏချာႏမူးတမုဲင်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏဟောင်း ခမ်းရွဉ် ထိုင်ခြိုက်ꩻနဲ ကျိုင်းမွိုင်။ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ တနုနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ဒေႏသခမ်းသား ငတ်ꩻဖြာꩻ ခမ်းဗာႏ စဲ့ꩻမန်းဆွုမ်ꩻထူႏထွူ ထွန်ꩻလန်ꩻ လွတ်ꩻထူႏချာႏယင်းစွဉ်ႏ ရွဉ်အသိန်း 50 အကျောင်ꩻခရာႏသွူနေ။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အထွာနုဲင်းမုဲင်ꩻ ကျားတန် နင်ႏခမ်းရွဉ် ကောနာႏခမ်းသား ဖေႏကစဲင်နဝ်ꩻ ခြိုက်ꩻနဲ ကျိုင်းမွိုင်။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ကျောင်းငယ်ဒုံအုပ်စုအကို ကအဝ်ႏဒါႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွဲနဝ်ꩻ ကလွေꩻသင်ꩻချင်ꩻငါႏဒါႏထာꩻ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏယို ဝွေꩻသီး ဆွုမ်ꩻထူႏထွူ ထွန်ꩻလန်ꩻ လွတ်ꩻထူႏချာႏယင်းစွဉ်ႏ ရွဉ်အသိန်း 50 နဝ်ꩻသွူ။ ဒေႏသခမ်းသား ငတ်ꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ မတ်လာ 8 နီꩻခိန်ႏ လွေꩻလဲꩻဖူးဝေးလမ်း အသဲင်တွင် ခမ်းဗာႏထိုꩻ စဲ့ꩻမန်းဆွုမ်ꩻထူႏ ကျောင်းငယ်ဒုံတွမ်ႏ အုတ်တွင်းဒုံခါႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိူင်ဝွို့ꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻရီဗာႏ ကသေဒါႏထွာစွဉ်ႏ ရေငန်ဒေႏသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနုဲင်းယိုသွူနေ။ ထွန်ꩻလန်ꩻ လွတ်ꩻထူႏချာႏနေတွမ်ႏ ရွဉ်သိန်း 50 တွော့ꩻ ထိုင်လွေꩻလွတ်ꩻထူႏချာႏနဝ်ꩻ အွောန်ႏစွာသဲင်ꩻကွို့ꩻဝွင်ꩻနီဒျာႏ အကွိုက်ဝွင်ꩻသွံနဝ်ꩻ ထင်းထမ်ႏစဲ့ꩻတာႏ အီႏဟဲသော့ꩻစဲ့ꩻကိုတဲ့ ကရီး အုတ်တွင်းဒုံကို တိုက်ပွဲကထွာခိန်ႏကာႏ မွိုးဟာခို ပေါႏ 6 နာႏရီႏလွော်နဝ်ꩻ ထန်ႏမွိုးအထန်ႏတဲ့ ပာကဲကသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒေါ့ꩻခါႏနုဲင်းနဝ်ꩻ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ အဝွန်ႏရေꩻသားစွူ တိုက်ပွဲဖုံႏ တချောင်းချောင်းထွာတွော့ꩻ ကလွေꩻသင်ꩻချင်ꩻငါႏဒါႏ ရပ်သားဖုံႏတဲ့ စဲ့ꩻမန်းတဲ့နဝ်ꩻ အဝွန်ႏရေꩻတပ်စွဲသားတဲ့နဝ်ꩻ စဲစ်ဆေꩻကဲမွေးထာꩻထွူ ယလဲင်လဲင်တဲ့ ဆွုမ်ꩻထူႏလွေꩻပါစွူနဝ်ꩻသွူ။ ဒေႏသနဝ်ꩻဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတဲ့နဝ်ꩻ အဝွန်ႏရေꩻတပ်စွဲသားတဲ့နဝ်ꩻ ရဲတသွဲသွဲ အာနနားဝွင်ꩻတွော့ꩻ လိုꩻယဟန်နဝ်ꩻ ရပ်သားချင်ꩻချင်ꩻဒျာႏ ပေါႏတကေနပ်တာႏဝွင်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲင် ခုမ်စွူခြိုင်းအစွဲသား ယုတရေ ပါယိုပါနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မာꩻတလန်နဝ်ꩻစာႏဖုံႏတွော့ꩻ ကခမ်းဗာႏ ခုမ်စွူခြိုင်းအစွဲသား ဆွုမ်ꩻထူႏလွေꩻတဲ့ တချောင်းချောင်းထွာနဝ်ꩻသွူ။ ယဖြာꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏဝွင်ꩻဆွုမ်ꩻထူႏထွူ မော့ꩻခဲဗော့ အသီထွူ ယဖြာꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ ဗာႏတိုဝ်ယိုခါ သီလဲဉ်မကုံ သက်အာႏမုဉ်ကဒျာႏမကုံနဝ်ꩻ တသေထွာတဝ်း ကထိုꩻမာꩻတငါနဝ်ꩻစာႏသားတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းထီအခေနေတဲ့ တစွူဒွုမ် တိုက်ပွဲဖုံႏတဲ့ တယဉ်ဒွုမ်နဝ်ꩻမꩻ ကအုံအဝ်ႏဒါႏ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုသွက်ဖုံႏအနေႏ ပေါႏတကေ မွိုးဟာလင်လဲဉ်နဝ်ꩻ အုံစွူစွူဗော့ꩻလမ်း လဲခဲဒုံထာꩻနဝ်ꩻ အဟဝ်သွတ်အကျောင်ꩻ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကထုးထိုးလဲဉ်ဒါႏ ဖေဖော်ဝါရီလာအခိန်ႏတဲ့ ကျောင်းငယ်ဒုံတွမ်ႏ အုတ်တွင်းဒုံတဖူꩻဖဲ့ꩻကို စဲ့ꩻမန်းတပ်စွဲ ခမ်းဗာႏဝွင်ꩻတိုက်ခါႏမူးတွော့ꩻ ဗာႏတိုဝ်ယိုခါ ဒေႏသကို လုံꩻဗဉ်ႏမူးအခေနေဖုံႏယို အွောန်ႏထွတ်ꩻခြိုင်းခါႏမွေးထွူ လွေꩻသင်ꩻချင်ꩻငါႏတဖူꩻသားဖုံႏတဲ့ စဲစ်ဆေꩻကဲမွေးစွူနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြိုက်ဒါႏ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏ အခရာႏနဝ်ꩻ အွောန်ႏထွူကတခုင်းယို ဆာတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရွဉ် ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလိုင် ပိူင်ဝွို့ꩻတွမ်ႏ ထန်ႏအီႏခမ်းထန်ႏတာႏ ကလိုႏအပ်ဒါႏ ပတ်စ်ပို့ယို စဲ့ꩻမန်း အွောန်ႏထွတ်ꩻတသာယင်း ဥပဒေႏအကျောင်ꩻခရာႏနေ။ ပိူင်ဝွို့ꩻတွမ်ႏ ပတ်စ်ပို့တွော့ꩻ စဲ့ꩻမန်း အွောန်ႏထွတ်ꩻတသာယင်း ဥပဒေႏနုဲင်းမုဲင်ꩻဟောင်း ခွန်ကျော်ခမ်း ထိုင်ခြိုက်ꩻနဲ ကျိုင်းမွိုင်။ စဲ့ꩻမန်းအတန်ႏအကဲ မင်းအောင်လှိုင်နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ဖေႏကစီမန်ခြိုင်းနွောင်ꩻ အဝွန်ႏရေꩻသားဖုံႏ လိုꩻကမာꩻ CDM သားဖုံႏအတာႏ ထေးထန်ႏတသာယင်းစွဉ်ႏ ကာႏခမ်းပတ်စ်ပို့ဥပဒေႏတသာ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကအုံအဝ်ႏဒါႏ မန်းခမ်းကိုသား ကားကအဝ်ႏ အဖြာꩻမမုဲင်ꩻတယဝ်ꩻ မိဉ်ႏထန်ႏလဲဝွင်ꩻခမ်း မိဉ်ႏထန်ႏမာꩻထာꩻမာꩻဝွင်ꩻခမ်း မိဉ်ႏလွေꩻသွဉ်ပညာႏဝွင်ꩻခမ်းကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ပတ်စ်ပို့ကရိုꩻဒါႏ ကာႏလွေꩻချင်ꩻငါႏဝွင်ꩻခမ်း လိတ်အုပ်တနီꩻနဝ်ꩻ အရေꩻတန်မွေးငါႏနဝ်ꩻသွူ။ ပတ်စ်ပို့ယို မိဉ်ႏပါမꩻ တရာꩻဝင်တဖူꩻအနေႏ လွေꩻသင်ꩻချင်ꩻငါႏဝွင်ꩻခမ်း အီႏလꩻ အီယိုနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ပိူင်ဝွို့ꩻတွမ်ႏ ထေးဖေႏပတ်စ်ပို့ကိစ္စဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အွောန်ႏထွတ်ꩻတသာယင်းစွဉ်ႏ ဥပဒေႏတသာနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကို ကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းသားလိုꩻထူႏဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ အီႏထန်ႏဝွင်ꩻခမ်းယို ထွာထင်ႏချုပ်ခါႏအနေႏတဲင် စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻရိုꩻ ကော့ပိူဝ်း လိုꩻယားကိုက်နွောင်ꩻဒါႏ နုဲင်ႏငံႏအကျိုꩻစီးပွားသားဖုံႏတွမ်ႏ အဝ်ႏခမ်းတချာႏထောင်ႏကိုသားနဝ်ꩻ လွတ်ꩻထန်ႏနေတွမ်ႏ လွတ်ꩻတခြမ်းခွင်ꩻတွော့ꩻ ကအွောန်ႏထွတ်ꩻခါႏကာလ တဗွေဒွုမ်လဲ့ လွေꩻမာꩻပတ်စ်ပို့သားဖုံႏ အဝ်ႏရိုꩻနဝ်ꩻတဲင် ပျစ်မူးအလွတ် ကချာႏနွောင်ꩻဒါႏ ထောင်ႏတမ်ႏ ရွဉ်တမ်ႏ ဥပဒေႏတသာယို မတ်လာ 17 နီꩻခိန်ႏကို စဲ့ꩻမန်း ထေးထန်ႏတသာယင်းစွဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထေးထန်ႏဗာႏယင်း ဥပဒေႏတသာယိုနဝ်ꩻ အခေခမ်း ထွို့ဘူပုံႏဥပဒေႏ ပုဒ်မ 427 အလꩻ ပိူင်ဝွို့ꩻတွမ်ႏ ကထေးဖေႏပတ်စ်ပို့ သုင်ꩻပတ်စ်ပို့ တိုပတ်စ်ပို့သက်တန်ႏဖုံႏယို တွမ်ႏဥပဒေႏ ဖေႏနေကခုမ်မာꩻနွောင်ꩻတာႏ ရေရွယ်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ မိဉ်ႏထူႏ ထေးဖေႏပတ်စ်ပို့တဲ့ ဥပဒေႏအလꩻ တဲပ်တဲပ်တောတော ဖေႏကထွာ အမျိုꩻသားလုံꩻဗဉ်ႏရေꩻတွမ်ႏ စီးပွားရေꩻတာႏတဲ့ ဖေႏကရဲႏကမ်းနွောင်ꩻ မာꩻပတ်စ်ပို့တူႏဖုံႏ လုဲင်ႏပလောင်ႏခုမ်မာꩻပတ်စ်ပို့သားဖုံႏ ယားကိုက်ပတ်စ်ပို့လီ မာꩻတသာယင်း ပတ်စ်ပို့သားဖုံႏ ဖေႏကအဝ်ႏမွိုင်းတာႏ ရေရွယ်ႏ နုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ ပြဋ္ဌာန်းဗာႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထုးတကာႏတဝ်း ဒင်ႏသွင်ပတ်စ်ပို့ လꩻဒျာႏအကျောင်ꩻ တဒင်ႏနယ်နွောင်ꩻတဝ်း အထောက်အထားဖုံႏ ကခမ်းဗာႏ အွဉ်ႏဆှိုးခါꩻ နုဲင်ႏငံႏကို ခမ်းသားဖုံႏ ကအဝ်ႏခမ်းထောင်ႏသားဖုံႏ လိုꩻယားကိုက် နုဲင်ႏငံႏတောႏအကျိုꩻစီးပွားသားဖုံႏ လꩻလွတ်ꩻတခြမ်းခွင်ꩻတဲ့ ကလွတ်ꩻထန်ႏဒါႏ ထောင်ႏကိုသားဖုံႏနဝ်ꩻ အွောန်ႏထွတ်ꩻခါႏအခိန်ႏ မိဉ်ႏတဗွေတဝ်းနဝ်ꩻ ထေးဖေႏတဒွုမ် ပတ်စ်ပို့ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကထေးထန်ႏတသာဒါႏ ပတ်စ်ပို့ဥပဒေႏအလောင်း ပျစ်မူးပျစ်တမ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ အထဲ့ꩻအာဒျာႏ ကလန်ႏကာꩻသားအလောင်းတဲ့ ရွဉ်တမ်ႏနဝ်ꩻ အအာသွတ် အွောန်ႏထွတ်ꩻနွောင်ꩻ 15 သိန်းတွမ်ႏ ထောင်ႏတမ်ႏနဝ်ꩻ အအာသွတ် အွောန်ႏထွတ်ꩻနွောင်ꩻစွဉ်ႏ 5 နေင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဥပဒေႏယိုအလောင်း ခမ်းသားဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ စုံႏဖြီစုံႏဖြာꩻ လိုက်နာဗာႏ ရိုꩻသွူ။ လက္ခဏာမူမီႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်း ထုးထုးတွမ်တွမ် အီႏထုးရေꩻအကျုံ စဲ့ꩻမန်းနဝ်း ဒေါ့ပါႏနုဲင်းနဝ်းသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်း တဲꩻကျားစွန် ဝေးသီးကစိမ်ꩻထူႏ ခမ်းထီꩻအာဏာခိင်ႏကာꩻ ခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ လိုꩻယွဲဖုံႏနဝ်း လွင်ႏထန်ႏလိုꩻခမ်းထန်ႏ လွေꩻမာအာꩻလိုꩻထမာဝွင်ႏခမ်းကိုဖုံႏတဲ့ ဖေႏနေကထိင်ႏချွိုးလတာႏ နေတွမ်ႏအနယ်ပေါင်စုံ ဥပဒေတဆာဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏရဲꩻရှိခါနဝ်းသွူ။ ထန်ႏခမ်းထန်ႏတာႏ ကလိုꩻအပ်ဒါႏ ပတ်စ်ပို့ဖုံႏ OWIC ကတ်ဖုံႏ ထကျွင်ႏလက်မှတ်ဖုံႏတဲ့ အွဉ်ႏထွို့ကပ်ခါမွေးချီႏကန်း ထကျွင်ႏဆေးကိုတဲ့ စဲ့ꩻဆေးကပ် သကရဲကမန်ဒါႏ ထိင်ႏထမ်ႏစဲ့ꩻ လိုꩻယွဲဖုံႏယဟန်ႏတဲ့ ဖေႏထန်ႏတဝ်းဝွင်ႏခမ်း အဝ်ႏထကျွင်ႏဆေးကို ဝါႏသင်ႏချာဝွင်ႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်းသွူ။ မွေး စဲ့ꩻမန်းစွန်နဝ်း လိုꩻယွဲဖုံႏ ဖေႏကထန်ႏလမိုဉ်ႏခမ်းထန်ႏတာႏ နေအနယ်ပေါင်စုံ ရဲꩻရှိခါတဲ့ နုဲင်းဒျာႏ နီသွဉ်းသီးပအိုဝ်ႏ လိုꩻယွဲဖုံႏနဝ်း တွမ်ႏတရာဝွင်ႏတဝ်းတဖုဖဲတဲ့ နုဲင်းသောအာႏမွေးထိုင်ခမ်းကို တဖုလောင်းကခမ်ဗာႏ ဝွင်ႏဆွမ်ꩻလတဲ့အာႏ ထိုင်ႏတထိုင်ခမ်းကိုမး ကော့ꩻအထောက်အထားအဲန်ႏထောက်တဲ့ ကခမ်ဗာႏ ဝွင်ႏဆွမ်ꩻလစားတဲ့ အဝ်ႏအာႏမွေးနဝ်းသွူ။ မဉ်ခြိုက်နေ ထဲင်ယင်း ခမ်းသားလိုꩻသေထွာ အကျုံခရာႏ အဝ်ႏတစူးသနေ တမဲနုဲင်းနဝ်း ခမ်းသွင်လယို ထီꩻသေတဲ့ တခမ်းလိုမ်း တျာႏမီယို အီႏလဗော့ခလဲနေဝွင်ႏနုဲင်းနဝ်းတဲ့ စဲ့ꩻမန်းထေꩻထန်ႏလိတ်နုဲင်းနဝ်းသွူ။ တဲꩻကျားမတ်လ ဗာႏလွေꩻ စွန်လကို ခမ်းသွင်လ ထလျာႏငါတဲ့ ထိင်ႏချွိုးလွေꩻပါ သွင်တျာႏမီတဲ့ ပါပါနဝ်းမး တဲꩻကျား 2026 ဗာႏ မတ်လ 18 နီꩻ အီႏကျင်သွင် တခမ်းလိုမ်း ဖေႏခလဲနေတျာႏမီနုဲင်းနဝ်းသွူ။ နင်ႏခမ်းရန်ႏဟွေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာ ကဒေါ့ခြိုက်ဒါႏ စဲ့ꩻမန်းထေꩻထန်ႏတဆာဒါႏ ပတ်စ်ပို့ဥပဒေအခရာႏနဝ်း အွဉ်ႏထွို့ကပ်တခိုင်ယို ဆဲးတနီꩻမဲ့ ဒေါ့သူပ်းထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်နဝ်း နီသွဉ်းသီးဒေါ့သူပ်းငါလွေꩻလဲ ကော့ပော်စွန် အီရန်တွမ်ႏ အမေရိကန်ႏခမ်းဖဲ စဲ့ꩻရေꩻပဋိပက္ခဖုံႏတဲ့ မန်းခမ်းကို ဟမ်ႏအော်ႏစာႏခန့်ယို အီႏထင်ႏလွဉ်နုဲင်းအကျုံခရာႏနေ။ မန်းခမ်းကို ဟမ်ႏအော်ႏစာႏဖုံႏနဝ်း ပေတမဲ အခန့်ထင်ႏနုဲင်းဒါႏ ခမ်းရန်ႏ ထိုင်ခြိုက်နေ စံးမွဉ်။ ယိုခါ ခမ်းဖါအခဝ်ခက်ကွိုန် အထဝဲဖဲကို ကအဝ်ႏထွာဒါႏ ကော့ꩻခမ်းတန်သီးခဲင်ခဲင် စဲ့ꩻရေꩻပဋိပက္ခတဲ့ ဟမ်ႏအော်ႏစာႏခန့်ဖုံႏယို အီႏထင်ႏလွဉ်နုဲင်းအကျုံ မတ်လ 13 နီꩻ နေပြည်တော်ကို ကမာꩻလွေꩻဒါႏ ယူရီးယား ဟမ်ႏအော်ႏစာႏ ဖြေကြား ဖန်းဖြဲးရေꩻ အွဉ်ႏငါႏကော်မတီတွမ်ႏ တဲထွာထမာꩻပွယ်အိုင်ကုမ်ကို ဒေါ့လွေꩻနုဲင်းနဝ်းသွူ။ ကထင်ႏလွဉ်ဒါႏ ပွယ်အိုင်ကုမ်သားဖုံႏနဝ်း ထွာဒျာႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်အရာႏအဝ်ႏသား မန်းခမ်းဟမ်ႏအော်ႏစာႏ အစွိုꩻအခြိုက်တွမ်ႏ ချို့ꩻရိုက်ရေꩻတသီး ထမာꩻသားအစွိုꩻတွမ်ႏ မန်းခမ်းဗိုဟူအစွိုꩻ ချွိုက်သားဖုံႏနဝ်းသွူ။ ကအီႏတွို့လွဉ်ဒါႏ ချို့ꩻရိုက်လွေꩻဗိုခမ်းရာသီခိင်ယို ကလိုꩻအပ်ဒါႏ ဟမ်ႏအော်ႏစာႏတန်ချိန်အလိုက် လိုꩻအပ်ချက်ဖုံႏယို ဒင်ႏထင်ႏကီအတာႏတွမ်ႏ မန်းခမ်းဟမ်ႏအော်ႏစာႏအစွိုꩻအခြိုက်တွမ်ႏ ချို့ꩻရိုက်ရေꩻတသီး ထမာꩻသားအစွိုꩻဖဲတဲ့နဝ်း ဟမ်ႏအော်ႏစာႏယို အခိင်ထောက်ထွတ် ဖေႏကတွို့လွဉ်အတာႏ အလိုဒင်ႏထင်ႏကီခါလဲဉ်အကျုံတဲ့ ဦးလှမိုးနဝ်း ဒေါ့ရိုခါႏနုဲင်းနဝ်းသွူ။ တဲꩻကျားစွန် စဲ့ꩻမန်းကစိမ်ထူႏခမ်းထီꩻအာဏာခိင်ႏကာႏ ဟမ်ႏအော်ႏစာႏဖုံႏတဲ့ပါ ချို့ꩻရိုက်ရေꩻတာႏ ကလိုꩻအပ်ဒါႏ ကွုန်တခြိုးအခန့်ဖုံႏယို အငိုꩻထင်ႏတမုဲလွဉ်ထွူ စဲ့ꩻမန်းနဝ်း အခန့်ကထင်ႏဒါႏ ကွုန်အလင်ဖုံႏအတိုင် ဟမ်ႏအော်ႏစာႏခန့်ယိုတဲ့ အီႏအွဉ်ႏထွို့လိုꩻယင်းအခန့်အကျုံ ထေဖြန်ခါႏနုဲင်းနဝ်းသွူ။ မတ်လအတာႏ ကအွဉ်ႏထွို့ယင်းဒါႏ ဟမ်ႏအော်ႏစာႏအခန့်ဖုံႏနဝ်း ယူရီးယားတအိတ်ယို 94000 ဘီ ကွုန်ပေါင်းဟမ်ႏအော်ႏစာႏတအိတ်ယို 115000 ဘီနဝ်းသွူ။ ဆေးကွက်အထန်ႏဖဲအခန့်နဝ်းတဲ့ တွမ်ႏကအွဉ်ႏထွို့ခါႏဒါႏအခန့်ယို အီႏအာပိုးကဲထဲင်ဒါႏ 20000 ဘီ 40000 ဘီရပ်နဝ်းသွူ။ ကော့ꩻအီရန်ႏခမ်း တိုက်ပွယ်အခေအနေတစုတဝ်းတဲ့ ကအီႏထေဒါႏ ယူရီးယားဟမ်ႏအော်ႏစာႏအတာႏ အထျာကထွာဒါႏ သဘာဝဓာတ်ငွေ့တွမ်ႏ လောင်စာဆီအခန့်ဖုံႏ ထင်ႏလွဉ်တဲ့ ကထေဒါႏဟမ်ႏအော်ႏစာႏခန့်ဖုံႏတဲ့ ထင်ႏလွဉ်ပါနဝ်းသွူ။ ထုတကာႏတဝ်း အီရန်ႏခမ်းနဝ်း ထွာဒျာႏ ခမ်းဖါလောင်း ဓာတ်ငွေ့ဆိုင်ဟမ်ႏအော်ႏစာႏအတာႏ ထွာဒျာႏအဓိကတဖုနဝ်းသွူ။ ဟမ်ႏအော်ႏစာႏအခန့်ဖုံႏ မိဉ်ထင်ႏတမုဲမွဲထဝ်နဝ်း ချို့ꩻရိုက်သွေ့ꩻခြမ်းသားဖုံႏအတာႏ အီႏမော့ထဲင်ယင်းဒါႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ဖုံႏနဝ်းသွူ။ ယိုခါနဝ်း မန်းခမ်းကို ဟမ်ႏအော်ႏစာႏဖုံႏ လောင်ခွီဖုံႏနဝ်း အခန့်အဝ်ႏစုဒျာႏရိုကီးလဲ့ ခမ်းကို စက်သုံးနမ်မန်ႏဖုံႏ မိဉ်ခြောက်စုစုကနယိုနဝ်း မိဉ်တိုထချို့ꩻရိုက်ခိင် အခန့်အီႏထင်ႏအာဒါႏနဝ်းသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ခြိုက်ဒါႏ ပိုင်ဝို့တွမ်ႏ ဟမ်ႏအော်ႏစာႏအခန့်ဖုံႏ အီႏထင်ႏနုဲင်းဒါႏအကျုံခရာႏနဝ်း အွဉ်ႏထွို့ကပ်တခိုင်ယို ဆဲးတနီꩻမဲ့ ဒေါ့သူပ်းထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရန်ႏ ဆဲးတနီꩻမဲ့ ဒေါ့သူပ်းထဲင်ယင်း မဲ့ဒင်ႏနယ်ပါလဲ ဝေင်နယ်လမ်းအခရာႏဖုံႏ။ မွေး ကျော်ခမ်း။ ပေါ့နာခမ်းဖေဒါ ခမ်းသားသီးကားကအဝ်ႏ ဟိုင်ဟဝ်းကေ့ꩻကုတင်ငါသွူအို နီဗွေသီးအမော့အကျုံဖုံႏယို မဲမဲ့ဖန်ဖြဲဒါႏနဝ်း လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ နန်းခရာႏတလူႏတဝ်း တဲမဆာလွောန်နီလိတ်တဲ့ လꩻနင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆဲးတနီꩻမဲ့ လိုမ်းဗဉ်ႏမူးအဝ် နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ် ထဲင်ယင်း လေꩻသားကံႏသွီ နမ်းမော်အခွဲးအကျိုန်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။